nây, jêr ngăn bu gĭt năl nau rêh jêng. He geh mpôl i jêh nây tâm ban nau mbơh sơm. Ur gâp kơt aơ, mê̆ kon gâp kơt aơ, mê̆ geh nau ji kơt aơ tâm ban nau mbơh sơm. Nau jêng ueh. Hăn ta ngih Brah he geh nau pôn leng. Hăn ta ngih Brah he geh nau têk ndring. Hăn ta ngih Brah he geh nau lah păng tâm pôn leng nau jê̆t rngôch. He gŭ tâm jay, jêh ri ur ma sai geh ta nây geh nau tâm jê̆t nây, nây jêr he tâm ngơi. Nây hăn ta ngih Brah ŭch ma geh nau nây, he geh nau pôn leng têk ndring he jêng ueh. Čiăng ta du kơ ngih Brah he. Hy vọng rằng là tâm năm 2023, chúng ta siêng hơn sự nhóm họp lại. Thì nau he kâp gân tâm năm bar ngăn gât sŭt nê, ơ oh nô, ăn he geh nau lơn tâm nau tâm mbơh sơm tâm lĕ mpôl nây. Lah ôh he uănh dơm dea. Chuat dơm dea. Mâm ƀư gay ma geh du nau rêh mhe tâm Kôranh Brah? Mâm ƀư gay ma geh du nau rêh mhe tâm Kôranh Brah? Trong 20 he say lah: Dah khân may nti ăn gĭt Brah Krist, mâu jêng kơt nây ôh. Mâm ƀư trong 21, may lah khân may hŏ tăng jêh nau păng ngơi. Jêh ri khân may hŏ ntĭm nti jêh tâm păng, tĭng nau nê tâm Kôranh Yêsu. Ta he say, mâm ƀư gay ma geh du nau rêh mhe tâm Kôranh? Mrô ngoai, ơ oh nô, ăn he gĭt năl nơm he chroh. Yuăn de lah học cho biết Đấng chúng ta tin. Tơ lah he mâu nti gĭt ôh nơm he chroh aơ, kơt he lah ndơ, jêr ngăn he geh nau rêh tâm rgâl. Dah he say ăn he gĭt nây, mâm ƀư gay ma gâp geh du nau rêh mhe, ăn he gĭt năl Kôranh Brah Yêsu Krist, jêng nơm tâm rklaih ma gâp, khĭt ntrok gâp ta si tâm rkăng, nơm nây gâp chroh. Nơm nây gâp tĭng, nơm nây gâp mbơh sơm, nơm nây gâp ntŭk nsing rnơm, nơm nây gâp tĭng ndrôk ăp mông nar. Jêh ri tơ lah he mâu gĭt năl nơm he chroh, he dah ma ƀư, he dah ma rêh, jêh ri he dah ma mĭn. Nau mĭn he kơt nau mĭn neh ntu, gŭ ngao he kơt gŭ ngao neh ntu. Mông aơ nar aơ, ơ oh nô, mâm ƀư gay ma he geh nau rêh mhe tâm Kôranh? He jao rêh jêng he nau ma Kôranh, ơ Kôranh, nuih n'hâm kon jêng ngih ma Brah Ndu. Dăn Kôranh Brah kơl, tơ lah he mâu jao rêh jêng he ma Kôranh Brah, nau he chroh ma Kôranh Brah jêng dơm dea. Ta nây he say, tơ lah he nti jêh, he gĭt jêh Kôranh Brah Yêsu Krist. Trong 21, he nti nau păng ngơi, jêh ri he ntĭm nti nau păng ngơi, jêh ri he saơ nau păng ngơi. Geh bu nar aơ, khân păng hăn rƀŭn mbơh sơm, khân păng tât ma ngih Brah, khân păng lah gĭt rƀŭn dơm. Ƀiă mâu nhŭp ôh nau Brah Ndu ngơi. Mâu prăp ôh nau Brah Ndu ngơi. Mâu rêh ôh tâm nau Brah Ndu ngơi. Jêh nau rêh jêng khân păng hôm e kơt ơm đŏng. He trong 22, 23, 24, he răk ndrel ta nây, ngoai bar. Ăn khân may chalơi nau gŭ ngao bơh saơm. Dôl ma nau rêh jêng jêh ri bơh ma nau kơnh dơm. Jêh ri ăn ƀư mhe tay tâm nau mĭn khân may. Jêh ri nsoh tâm nau mĭn mhe. Jêh ri bơh khân jêng tâm nau rup Brah Ndu, tâm nau sŏng jêh ri kloh ueh, luh bơh ma nau mĭn he. Lah ueh Kôranh Brah hô ngăn ngên, he say, mâm ƀư he gay ma geh nau rêh mhe. Trong 22, ăn khân may chalơi nau gŭ ngao bơh saơm. Tơ lah mpôl he nar aơ, ơ oh nô, he mâm ƀư gay ma he ŭch geh du nau rêh mhe tâm Kôranh Brah? I nau Brah ngơi lah kloh rah vah ngăn, chalơi nau gŭ ngao bơh saơm. He nar aơ ŭch ngăn ndơ i mhe. Ƀiă ndơ mhe nây mâu ôh he ŭch rgâl nau rêh ơm jêng mhe. He ŭch nar aơ i ndơ mhe tâm he. Bok mhe. Ao mhe. Ntâu jot mhe. Ndrôm jâng mhe. I nơm bu mâm ƀư. Ndeh mhe, phôn mhe, mhe tay đŏng. Ăp ndeh ma ƀă. Quê quán mhe tay. Măt nglăp mhe. Ăp ntil kep sŏk mhe. Rgên mhe, kông koh mhe. Mhe ti. Nhong mhe. Nê jêng he ŭch ndơ i ơm nê i lĕ minh. Ndơ i lĕ jêh dĭl. Ndơ i lĕ jŏk nchŏk. Nơm bu ndơ nây he gơnh ngăn rgâl. Hê gơnh ngăn măr. Ndơ hê ê ti, ê rngăch săk, ê bôk, ê ao, ê kông koh kông loi, ê ndrôm jâng, ê jep, ndrăp ê kep sŏ. Ăp ntil hê gơnh ngăn jêh dĭl ndơ nây. Bi săk hê nar aơ ăp nar hê lăp gơnh đŏng. Răk i bơh di mâm ƀư? Dak si i hla păng dak si mhĭk i dŭm rau bơ nê. Lah hê păng i 6 hour mê bu năk tam. Dak si i gơnh kloh. Sa mơ yu da mơ gơnh kloh đŏng. Sŏ in the 24 hour. Hơm mâp păng ta jŏk đê̆. Sa pă ƀư kloh đŏng. Yu da pă ƀư kloh đŏng. Jêh ri geh ma păng geh năm ta jŏk ôi. Nây ma dak si ƀô kah, nây ma ƀô kah pă knŏng păt lăp, nây 30 minute, ndơ dak si ƀô kah nây, ndơ ri mâu ŭch đŏng jêng năm aơ, gâp nây joi 1 hour, 24 hour, geh ma ƀô jŏk đê̆. Nê jêng bu hê ŭch ngăn ndơ i rgâl i bơh di. Nar aơ gâp mâu đao i rgâl ôh ndơ i nê. Rgâl lah đŏng, lah geh ăp prăk. Lah mâu tŏng prăk ri lah ôh hê rŏt ndơ ăp i ri chok lah ma ôch. Jep ta du gơnh. Lah ri jep ta du gơnh ê ri jep. Lah ao lah du ntĭnh lah quay, đao đŏng quay, ji đŏng tâm li ba đen, lah tăch i nê gĭt găn găn găn. Ueh đŏng lah geh. Hê lơk ri ni kanap hê gao đê, bôk sa ao lŭt mâu geh. Lah ao sa ƀon bu sơm nây. Là hê đóng chỗ tiệm may đó, ít nhất cả đời mặc áo đó, không bao giờ rách. Chỉ là đi nhóm thôi, đâu có phải đi lao động đâu. Nhóm xong tháo để bỏ đó, rồi mai mặc tiếp. Nhưng mà ở Mỹ thì chúng ta quần áo như giờ chúng ta dễ thay đổi những cái màu áo, những cái quần, những cái dép, những cái tóc, những cái tai. Để chúng ta dễ thay đổi. Mâu ao ôh, ăn nau gâp mâu lah ôh, nau gâp ri nây lah geh lah tong ri mâu rvê ôh. Mâu rvê ôh jêng gâp ri geh ai săk rvê ri, yơ ao ai săk ao ri. Yơ nau gâp ri geh gâp ri tong trâu mi nơm. Gâp ri tong trâu mi nơm nây. Nau Kôranh lah ta. Chalơi nau gŭ ngao pao sai ôh. Ndơ ê ơi, chalơi hê mi ôh. Jêh ngăn nau hê chalăt nơh. Lah chalăt hê tay. Gĭt păng bai hê chalăt hê ma hê nhiet nsum drơ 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 yơh. Tât hê nau ri mhôm nhiet hŏm bŭ. Gŭ đah tât. Nhiet hŏm bŭ jêh ri yơh. Gŭ mhôm nhiet. Chalăt hŏm năm hê gưl păng gŭ mê. Nchuăch păng mê nê. Nhiet ntŭng ê. Tâm bol chalăt. Nghe thế, bố vui hả? Bu nchăp tâm mơn, yơn nchăp ri, gŭ sa môi, yơn ngọt, yơn gŭ gâp may. Đăng mát. Ta bu ri gŭ sa môi, gŭ ri năp năp. May du lơ, hay, hay, hay. Bu nchăp ri, nói ta. Yơ, hơn mẹ tâm nchăp môi, ta am ta, yơ, tâm nchăp môi. Ma hên đê, ăp nô, hên năp. Ri hên khăl, chay, hay, ri. Nau ta gâp ngên ta ur gâp lah hê may. Nau ta jơn may nchăp gâp may. Tâm lah lom dăng klâu lom klâu. Kơt bu Ê-va lah bu beo. Lah ngên đăp may Ê-va ta, may Ê-va lah. Bu beo nchăp ri mâu, may Ê-va bu lah. Jêng lah bu beo ta nchăp. Mâu rvê ôh gâp ngên păng, mâu ngên êng, lah jêh nây bu beo nchăp ngăn am tâm ban bác, kơ hăn rê. Am tâm chrak. Jêng hăn nau ndâp ri. Mâu gĭt ôh jêh. Ao jêh rŏng yu tâm săk. Ao jêh rŏng. Rêh jêng kơt rêh jêng gay ma bu nchăp rêh, ưt ma geh nau hê mơi blao dun pa, nơh lah. Bu ueh măt măt tông pă nau mâu, yơn ma tâm sah pă ao ma rŏng yô. Nau rêh jêng. Mâu ăn ta nau ăn pă nau hê. Ăn ta nau rêh jêng gum nau rao sach ao. Mâu lah ngêt sâu nê tơ mâu jêng. Nau rêh jêng hê ê ôm, ê mâu ueh. Ăn ma bu rngot.